من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن. Teddungal tawata mo teddiringal ngal fuutata. Teddungal tawata mo teddiringal goɗɗo waawaama jaɓitande. Yo Allah teddinir en ngal ɗoo. Ɓaawo ɗun ɗon, en weltike, en yettii Allah fewnuɗo en e ɗun ɗoo, tawnuɗo en e ɗun ɗoo. Naa enen tun woni e nder Belgique, maa e nder Bruxelles ɗoo. Ñalaande golle, waawen accitude golleeji meɗen, aren jooɗoɗen ka suudu Allah. Yo Allah waɗu njoddi ndee jonnde ɗoo, hara ko naatal en fof meɗen aljanna. Ɓaawo ɗun ɗoo, hiɗen weltanoo Allah adduɗo en e ɗun ɗoo. Wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ñande weeti woo, tawi hiɗa hiwrani diina Lislaam, innu Allah a jaaraama. Sabu Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, ma ɗoo. Aaya gooto mo on tigi annditata ko Allah wi'i, jentoɗen mo moƴƴa. Annditaa mo ñande ɓe, "Walaa tamuutunna." Ko satti woo, ko satti, wota maayude tawoyaa mo, "Illaa wa antum," si wanaa hara onon ko honɗum? Ko honɗum? Muslimoon. Ɓe nayi hara hiɗa mari euro, ma ɗa mari dollar, ma ɗa darni cuuɗi, ɗa mari duplex, ɗa mari otooje. Wala ɗum dey. Ɗi a jaaraama. Ñande goo no waawi weetude no Nelaaɗo maaki ɗon. On tigi weeta ko julɗo, kiikiiɗe hara wonti keefeero. O maaya o naata yiite. Wo goɗɗo no golla golle yimɓe aljanna, haa lutta hakkunde makko e aljanna o yeru embere cuɓal, maa sogonal. O golla golle yimɓe yiite, o naata yiite. Goɗɗo no golla golle yimɓe yiite, haa lutta hakkunde makko. Juye haalanna ɓe na kaari gañi. Ɓe juyi kono. Kono innirte Lagine, Lagine ɓe juyi kono ɓe perdi. Nafi. Yo Allah dandu en enen kadi sifa ɗum ɗon ka diina men. Lagine ɓe wakkilike, ɓe mari équipe hikka non, ɓe mari paykoy, ɓe juyi, ɓe domini, ɓe woopi biiji ha. Ko honɗum landoyte ga fen? Ko hombo gañi? Ɗo kadi enen ɗo, wata gooto e men fellitu dey, hande ɗen jogii mikrooji. Woni ko o maayi. Ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓeten ko. Ko ɗum du'a gooto hino ton goɗɗo so sujjii ka leydi. Ko o yaawi ɓantaade o, ko o yaawi ɓantaade yo toro mo. Allahumma rzuqni. Allah mi torike ma arsikan husnal khatima. Battane moƴƴo. Ko yawɗa ɓantaade o, sa waɗi subhana rabbiyal a'la. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neliraaɗo wonande yurmeende, wonande nde ngootageefo. Seede Nelaaɗo ko yurmeende nelira e meɗen. Piihun kun en wattanta hakkile muɗum. Ɓe ni wo kala salminɗo waqtu. Kala waqtu mo salminɗa, jannga Ayatal Kursi nde wootere. Duumoɗa e ɗum ɗon. Wo haray ko tongu ma e naatde aljanna on ko a honɗum? Ko a mayde. Yamna'ahu min dukhulil janna illa al mawt. Hay huunde haɗata mo e naatugol aljanna sina maygol ngol. Kono hara ɗum ɗa o wakkilaaki. Si innama ɗo jooni, hino yeeyeede ɗa, ma goɗɗum no yaltiri ɗa, ka intérêt hun heɓoto. En wakkiloto ɗon. Intérêt ɓuru heɓugol aljanna. E fof ɗen hooli Allah, ɗen hooli Qur'an, ɗen hooli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inni kala duumiiɗo e muɗum. Ko tongu ma a naatude aljanna ko a mayde. Hay so tawi hiɗi fota yeru embere toɓɓe ndiyan ɗan ko woni ka maaje fof. Goɗɗo e men waɗi bakkaatu haa hewti ɗo? Ko kalla. Gooto waɗaa ɗum. Jooni ɗi fof ɗi yaafaama. Ɗum ɗon ƴettataa ma 2 minutes. Kono hara woɓɓe haray no hawji hay ɗum ɗon heɓata. No dogude tun fii ko hewtitotaako kon aduna, parce que ko doggol yalta kay ndaargol si yaaray ɗa, yaaray ɗa. An da si waɓɓito hikkotooɗo on o tawete. Mawɓe meɗen ɓen ɓe maakay mo daɗi o dandaari haray o daɗaari. Allah yen daɗu danden kadi ya rabbal alamin. Ɗen juula e oo ɗoo addanno en ɗii moƴƴereeji, ko en duumo e majji. Satta hay seeɗa non. Ko hawjuɗaa o, awa hay sa immike jooni a yalta e woni waɗol ka hoore laawol. Ma waɗoya sa yaltoy hara yeggitaali waɗugol ngol. Ɓaawo ɗum ɗoo ɗen du'anoo mo kanko e ɓeynguure makko nden fow e kala farilla dewgal sunna e farilla. Yo innu neene e baaba on jaaraama, mi weltanike on, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. No woodi tiket hoy si koy koolaama e banii Aadama, hikoy metti ittugol. No woodi piiji si ɗi tuuniriima, hiɗi metti laɓɓingol. Si goɗɗo etike haa dewgal mum tuunirii ɗum, laɓɓinoygol ɗum welataa fii. En kadi yo Allah okkor en ko du'anoo en ñande surrooɓe arti. Ɓaawo ɗum ɗoo, hannde ko 20 lewru suumayee. Nde ñande mi hawrondirno kadi tawi ko 17 suumayee. Nden ñande wi'uɗen ɗen haani maanditaade on taariiha ɗon. Ko nden ñande gere arane ɗen waɗi. Haray ñande 20 suumaye kadi nde hewti wo, "Aaminiina muhalliqiina ru'uusakum wa muqassiriin laa takhaafuun." Jooni non, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe fokkitino fii udditoygol Makka. Ko sinaama jooni fatuhu ko udditugol, maanaa naadi lislaamu on ton. Te lanndike jooni, en anndi ko mawɓe men ɓen naadi lislaamu e nder Fuuta Jaloo. Jooni non ɗoo hari heeferɓe ɓen ko kamɓe joginoo doole ɗen e nder Makka. Ɓe jaɓaali, harno yaara. Ɓe yehi non haa heeferɓe ɓen kudani ɓe honno leydi, ɓe inni on naatataa ɗoo hikka. Ko watta wo yo waɗu. Tawi non Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe wonaa prêt fii waɗugol guerre. Sahaabaaɓe ɓen tawi ɗum welaali ɓe hannde kadi. Jooni non inni yo ɓe waɗu sulhu, yo ɓe faamondir jooni, tawi Nelaaɗo faalaaka naatirgol Makka, hara ko doole ɓe naatiri. Luttayno ka taariiha, o inna ko ɗum ɗoo waɗetee. Yahoya haa o bonta ɗum ɗon few. Alla inni, "Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw misliha." Hari ko o sariya ɗoo, kono mi taw oo ɗoo no satti e hoore jiyaaɓe am ɓen. Jooni mi itti. O yiltitike. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam kadi ɗon fallondira satta haa ton. Naaya innu, "Si mi yiltitike ɗoo jooni, ñannde goo kadi mi wooda e goɗɗum tun, ɓay mo anndi satta e laa." Ndaaru maslaha on. Sa ndaari a tawi ko sa yiltitike wondori e nafoore, nden yiltito. Alla himo addi, hay si a woondu, si a woondii a waɗataa huunde. A yehi he a ndaari, a tawi ko waɗugol huunde nden ɓuri moƴƴu. No nattaake, ko watta wo yo waɗu. Ɓe inni ɓe waɗi conditionji maɓɓe ɗin fop majji. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam accepti ɗi fuu majji. No tawanoo hay ko ɓe wannoo ton ko sattunoo e sahaabaaɓe kon, ka Nelaaɗo winnoo sallallaahu alayhi wa sallam, "Min Muhammadu Rasulullah." Sallallaahu alayhi wa sallam. Ɓe inni a ittanay men ɗum ɗoo, parce que si tawii meɗen anndunoo ko Rasulallaahi non ko a Nelaaɗo Alla, guerre wattaama. Non fop ko ɗon woni e luttude. Fop waree ɗon. Ɓeya no heblii to. Ɓe yaari hikma. Sahaabaaɓe yi'i tun kañun ko metti ko Nelaaɗo hayni yeeso. Haa Seydina Umaru ari inni, "Ene Nelaaɗo, a fodaano men wondema en udditay Makka, en naatay Makka. Jooni no hino ɓe sakkiki en ɗoo." Nelaaɗo ɓe moosi, ɓe inni, "Kono non mi innaano ma ko hikka. Mi inni ma tun en naatay, kono non mi innaano ko hikka. Ko hikka." Ɓe ɗumannaade, ndaarde ɓe. Satti haa satti, ko nun Nelaaɗo waɗi. Hombo ɓe diisinoyinoo? Tawi sahaabaaɓe ɓen fof alaa ko ɓe faamondireede. Ko sonnaaɓe ɓen ɓe yiltitinoyi mum. Mi sikki hari sattii ka. Ɓe tawoyi sonna maɓɓe. Neene hombo? Neene Ummu Salama. Ɓe inni, "He, haray de sattirii nii. An ko honɗum wi'uɗaa ɗum? Ko honɗum woni avis maa on?" Inni, "He, Nelaaɗo, anndi ko ɗum waɗi." Jooni non ɓe immii ɓe arti. Ɓe arti few, ɓe naataali nden hitaande ɗon. Nden hitaande hikkitoyte on ɗon non ka raɓɓingol qissa on. Nelaaɗo non hebli. Tawi jooni décision on naa umra. Décision on ko honɗum? Ko udditoygol Makka. Ɓe yaadi e guluuje 120. 120 000 personnes. Ko nga ko wiyata ko armée jusqu'aux dents. Ngon, o hooti o yeetoyi bandeeji ɗin ɗo inni ngal ɗo non. "Laa qibala lana bi Muhammadin wa man ma'a." En mara affaire few. Muhammad ko arɗo ko hikka. Ko etti ɗe wo ko eɗen oɗo o naata hikka Makka. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe waɗi stratégie moolanaaɗo. Ɓe inni kala gooto kala e sahaabaaɓe yo huɓɓu pitilun gootun. Ko ɗum woni joylol, bougie hun ni. Yo non si ɗum ɗon huɓɓaama, ƴaamitoy gokkoy ni, faalanoo koye dartaade, kono tawi waawataa. Ɓe regili ɓen non, ɓe waɗi ɓe à côté, ɓe feƴƴi. Ɓe ari ɓe hewtoyi non, ɓe antuuri Kaaba on. Tawi Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no jannga, "Qul jaa al haq wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa." Hiɓe joginoo, Nelaaɗo no joginoo tuggordu, tawi ko ndun hannde kadi non ɓe woni e liɓirde ni sanamooji ɗin. Tawi nden ñannde sanamu 360 hino ka suudu. Tawata hara kañun adotoo ƴawgol ka hoore suudu Kaaba ɗon noddina, hara maraa problème. Ɓe ndaari cenɗe ɗen fop. Ɓe yi'aali mo few. Tawi jamaa on no ɗuuɗi, himo woɗɗitii. Onsay tawi ɓe maaka, ɓe inni, "Ayna Bilal bun Rabah? Honto njaatigi an woni Bilal?" Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam e Bilal, hari ko ɓe njaatigiiɓe, hiɓe weldunoo ado Nelaaɗo neleede. Ado Nelaaɗo neleede, hari ko aden e njaatigi mum. Nelaaɗo ronku ko ƴewna e hoore ndu suudu Kaaba, sinaa o maccuɗo ɓaleejo, ɓii ɓaleejo. Haa Nelaaɗo naɓi kongo, ɓe inni, "Afiikumul jaahiliyya." Han jooni jaka ngol majjiyankaaku hino e mooɗon. Bilaali ƴeewi noddini. Mawɗo gooto no ɗon, keefeero geddo Alla. Tawi fof nanngaama, joɗɗinaama hannde kadi. Naka hoore suudu Kaaba. Tawi ko on monee ɗon o wondi. On monee ɗon woni ko muusi mo, ɓuri ko joɗɗinaa kon comme prisonnier de guerre. Bilal noddini hannde kadi, ko ɗum woni ko sharafun ma ba'daha sharaf. Ko teddungal ngal Nelaaɗo jonni Bilal, jonni o couleur ɓaleejo, gooto heɓidataa e sifa makko ila yawmil qiyama. Ɗum non tun yoni, si tawi ko man mil, hakkunde nulaaɓe e annabaaɓe, taw yeggi to Arabuɓe ɓen ko njowo mari to, njowo. Déjà nokku on ton ɓe seedondiroya ko nayo pet woni ko ɓuri e jiccude kon, pet. Ko lutti kon fof wonaa Arab. Jooni non ko leƴƴi jelu woni e nder aduna Alla on fof. Enen kadi sen heɓii ton jooni gooto, haray fanɗaa koy. Parce que no woodi leƴƴi ɓe maraa ton hay e gooto. Ɗun le wonaa ɗun non fof woni ko ɗaɓɓaa kon. So on ƴettii ka Qur'aana fof, iwruɗaa wo ko iwruɗaa. Hajju Alla alaa e ɗun non. E an maaki, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum." Ko ndaarata ko golle maa ɗen hannde kadi e ɓernde maa nden. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam non, hiɓe faalaa jonnitude mo bee teddungal e muuɗum. Fiyondu ɓe maaki wo, "Anzilu nnasa manazilahum." Ɓe inni wo, "Kala naatoyɗo ka suudu muuɗum sokiti, fa huwa amin." On non o warataake. Woɓɓe dogi naati ka cuuɗi mum soki. Ɓe inni terteeɓe. Ɓe inni wo, "Man dakhala dara Aba Sufyan, fa huwa amin." Masha Allah. Aba Sufyan ne ñande yewtuno fii makko go kadi ka Ghazwat Badr. Oɗo kadi ne, Abbas, o ton ni wano kuudetaaji hino waɗa, ma wano yiiroton ni jooni changement de bureauji hino waɗa. Janngo, si on ɗo ni ko ɓee ɗo woni président musidal, ma mi ƴetta, ko njaatigi am, ƴetta exemple e maɓɓe ɗo. Hannde ma mum fof hoolike ɓe ardini ɓe waɗi ɓe ɗon. Janngo si on ittoyi ɓe hannde kadi, ɓe hannde kadi ɓe duwaka wontude kam e woni ley. Hannde kadi few. Ka yaha conseilji dow, dow. Haray ko ton wonoyɗa hannde, parce que hannde kadi ɓe anndi gunndoo leydi ndin fow. Goɗɗo kadi si ardike ɗo association fop, haray mo anndi ko woni nder ton ngon fow. On o duwaka hawkireede ni. Ma mi ƴetta misal goo, adiiɗo wonde président juulirde nden ɗo, hannde kay mo anndi situation on. So o ari hannde kay mo haani hettugol teddungal e muuɗum. Sifa wano wa non, non. Ko ɗum woni anzilu nasa manazilahum. Jooni non, Nelaaɗo, nde non Alla ƴetti doole ɗen fof, o jonni men. Ko honɗum, "Maza tazunnuna anni fa'ilun bikumul yawm?" Ko honɗum sikkuɗon min kadi mi wattitoto on ɗo hannde? Ene, mi waray on, ka hannde kadi mi dahay on, ka mi yeeyay on, ka mi maccinɗinay on. E ferɓen ko honɗum inni? "Wo akhun karim, wabnu akhin karim." An ko a tedduɗo, ɓii tedduɗo, musiɗɗo amen ɓii tedduɗo. Ko fii jonnugol en, enen kadi, ñande yahata haa tawata a tooñaama, ñande haa tawata a ɗalaama, ñande haa tawata a bonnaama innde. Piiji ɗin fof a yehi haa harɗa waawi yottaade, ko yo a annditu ko Alla daali kon, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ƴetta ɗo hannde kadi. Ɓay Nelaaɗo yaafino, min kadi mi yaafike. Annditaa ka Alla daali e suuratu, ɓe lanndii non hannde kadi saabiije ɗen fii udditugol ngol, aray suudu Kaaba ndun. Jogiiɗo, ɓe nuli Sayyidina Aliya yo yahan saabiije ɗen. On yahani saabiije ɗen, o yayni kañum alaa jonnude. Sayyidina Aliya muuni haa doole lani. O nangi mo, o ɓoyli mo, seenni o wara mo. O ɓoyli mo haa o jaɓi saabiije ɗen o addi. Tawi waɗɗum jonnitoyɓe. Sayyidina Aliya taƴidi foofaango, o turniri ɗon kadi. Ko o hewtata, o tawi oya mo ɓoyluɗo, o jaɓi saabiije, hay on gaynaade moƴƴintinaade. O hewti kadi. O inni hin saabiije ɗen. O inni ko honɗum? A jaɓi saabiije ɗen, ko honɗum addu maa kadi? O inni ko Nelaaɗo inni, woy mi artu mi jonnira maa ɗo, tawi mi jaɓitirɗo doole. O inni, ƴe, Qur'an tippi Makka o, ko woni Makka, suudu jogotooɓe ɗen saabiije ɗen sotta, soka on ɗon, noddina ɗon, ɗum ɗon ko kamɓe jogii. Ko ɗum so yiiwano wa Saudi, no fecca pecce tati. Feccere goo, ko marɓe ɓen, ko ɗon tun ɓe woniri. On yiyata karamokoojo no yalti e maɓɓe. Famille Cheikh Abdul Wahhab on kadi, ko ɓuri kon karamokooɓe ɓurɓe luutde ɓen fof, haray ko sengo ɗo woni ko yaltiri. E ɓeeɗa kadi ɓe jogiiɓe ɗo ka marsude, ka laamu kadi ko non. Si on calcule ko ɓuri kon ka meɗen, sina tout dernièrement ko fuɗɗi sansugol, laaminooɓe ɓen ko ɓen laami. Julnayɓe ɓen ko ɓen woni ko julnata. Ɗum na ella non. Kono ko foti non, hara si ɓeeɗa feƴƴi arayɓe ɗon men kadi, hara hiɓe gayna. Haray moƴƴi. Ko fii no hejjire. Mo men men ko waɗani en kon ɗo Timbi e Timbo e Labe. Ɗum ko fii no hejjire, ko fii no geɓoy hettore, hara hay gooto ɗalaaka. Hara ko antiye. Iza jaa, si ari nasrullahi, ballal Allah ngal, wal fatu, e uddital Makka. Si ɗum ɗo waɗi, ko honɗum watta? Wa ra'ayta nnasa, a yi'ay yimɓe ɓe, yadkhuluna, hiɓe naata, fi dinillahi, ka nder diina Allah, afwajan, guwe guwe, ma dente dente, ma jamaaji jamaaji. Si ɗum ɗo waɗi, fasabbih bihamdi rabbik. Haray subben hino yetta Joomi ma. Inna alhamdulillah. Vraiment, je te remercie. To ngol ɗo, ɓay ngol tippike, ko balɗe 80 waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe faati. Jooni non, Fathu Makka ɗo, ko ɓuri e jiccude kon, ko ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗornoo hajju maɓɓe wadaa on. Aaya non sakkitiiɗo tippaade on e nder Qur'aana on fow e fottaangol karamokooɓe ɓen, ko aaya on. Seytaane o longini lan, wata o nani on wona feere sakko o faami on, maa feere ko gollitiron. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴereeji ɗen balɗe 20 hooraade ɗoo. Yo Allah taw hara o jaɓanii en. Yeru ko lutti ɗoo kon kadi, yo Allah on newnan en, okka en doole e cellal e wawgol waɗugol dewe ɗen kadi. O itta kala ko wiyetee ngaameelo e meɗen, o waawi wuurnitugol ɗee balɗe ɗoo, o okka en kadi jemma ɗaɓɓaaɗo on e nder majje. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi. Haray min mi alaa ɓeydutude ɗoo ko ɗuuɗi. Haray ko seeɗa nii mi yewtata ɗoo, haray lannde ɗen ara, parce que jonnde nden ɗoo ko eɓɓaande, kono si en yi'ii ɓee ɗoo yeeso meɗen ɗoo, e kadi ko fewndo tan moƴƴingol, hiɗen hatonjini e moƴƴingol fewndo ɗoo. E ɓe yewtii ɗoo yewtere, yewtereeji ɗuuɗuɗi ɓe attori ɗoo, honɗun taho, ɗen ɓeyda kadi du'anɗaa ko ɓe darii ɗon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydu ɓe hakkunde meɗen, o okkora en battane moƴƴo. Ɓe yewtii ɗoo yewtereeji mo waɗa e ujaala, tinna tinna nii mi ara ka lanndagol ɓe ɗoo, yo ɓe jaabano e lannde si no woodi. Ɓe yeetike en ɗoo yewtere maɓɓe ka fuɗɗagol neɗɗanke yoore. Si iwtii ɗon kadi, ɓe ari ɗon kadi, Qur'aani yeeti en ɗoo no weltina en kadi tawde Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ɓay wi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ko ɓuri teddude mon ko ɓurɗo hulde Allah. So hinaa ɗum, wallahi hannde ko aduna woni kanko o ɓurete ko aduna ɗoo. Yahe lahara kadi taw ko ɓuraaɗo. Wallahi haray no wojjini gite. Ko qaayida arɗo no, "Inna akramakum indallahi atqakum," ko on ɗon fankinta neɗɗo.